Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀r òng laq tuq dá dèni rø vdu we cúnshì we gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 15 ciq kèní 19 ciq vdùng taq kèní íe. Angmaq sháng v́mpà v́m bǿì dá ngí Yesuí Simon Piter svng, Yohan angcè Simona, yarì mvdv̀mø té ngà svng nà èshóngshìe ma a lòe. Angí ang svng, íe, Vkàngpèá, ngàí nà svng shòng we nàí èsháòe a lòe. Angí ang svng, ngà vyv̀ngré rì shèv́ma ngà a lòe. Mèpvng vrá tiqkvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simona, ngà svng èshóngshìe ma a lòe. Angí ang svng, íe, Vkàngpèá, ngàí nà svng shòng we nàí èsháòe a lòe. Yesuí ang svng, ngà vyv̀ngré rì èroqa ngà a lòe. Vshø̀m kvt wa kvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simona, ngà svng nà èshóngshìe ma a lòe. Yesuí ang svng vshø̀m kvt wa kvt ngà svng nàí èshòngà ma a lò rvtnø, Piter nøt dvshà lú ngì nø ang svng, Vkàngpèá, í dv́ngte shvngbe nàí èsháòe. Ngàí nà svng shòng we nø nàí èshá ngàe a lòe. Yesuí ang svng, ngà vyv̀ngré rì shèv́ma ngà, ngàí nà svng kàdø̀ng v̄lvtnøng, nà gùchàngré èí dvgvp nø, nà nø nà jutnv́m ènv́mshì nø kayv́ng dí mèyǿ nìnø weyv́ng dí èlú nòe. Iwe nà shèrǿng ráì dvgvp nø, nà wv̄l nà gàng nø vsvng í nà svng jutnv́m ènàmvt nø, nà dí mè mèyǿ yv́ng svng èshvr bø̀e a lòe. Angí yadø shø̀ nò we nø, Piter nø kadø døshì weí gvray ngór dvgùng shvring lúnlv́m í we gø̀mla dvta nò kà íe. Yakà shø̀m bǿà dá ngí Yesuí ang svng, ngà mèpvng èzv̀n ra a lòe. Vpǿí we pèmènvm chv̀ng maq, gvray svngò shóngnøt svmi nø, nàò nøt mvzøn vdùng taq vsore ma, gvray nø shóngnøt í nø, angò shóngnøt nø shvdún mvlúnshì we dvciq lvpat døngngàng we shóngnøt íe. Dèni Kristuí dvzv́r Piter kaq pà rvt ngà svng èshòngàe ma wa vshø̀m baq høq røt nòe ma. Vkàngpè Yesu svng vsvng rì mv́rdv̀ng yv́ngø vshø̀m baq høq maò we dvzv́r Piter í dv́ngte shvngbe svng là ngò nø, gvray svng móngdàn dvpvt vyv̀ng roqshú shvlá wáshì lúnlv́m røtkà í nø, dvzv́r tiqmaq Vkàngpè Yesu yv́ng kèní rv́lshì we ínìgø, ang nø kádvgvp gø mvrv́lshø̀ng wa we dvzv́r Piter rò dvkv́mkà gø íe. Vshø̀m baq wabaq taq cipshì weí dvzømshú ku, Vkàngpè kaq shóngshø̀ng we èshá ngàe wa cipshì we shóngnøt ni dvzv́r Piter vtv́nshìe. Nøngmaq gø rvtø̀ vrv̀m shaqcà mì we ínìgø, mvrà a lì we ínìgø, pv̀n vrv̀m í dv́ngte shvngbe mvdv̀mø, gvray svng kaq shóngwv́mshìlv́m rvt ègoì we mòngkà íe. Shànshér pè Augustin shø̀n yà ngì we taq, gvray svng kaq vleá mì mèpvng wa vtō lú nòe wa shø̀n yà ngì. Wervt, o, gvray svng e, nøngmaqò nøt mvcø̀n bv́ngkàrì svng Vkàngpèò shóngnøt ni tá nà nø, tiqdá vsvng kaq mvshóngshì, dvsházā nøt màvl lòng, oqà wá mvsháì lòng, mvshvl lòng nvng Vkàngpè ang nøt í lòng svng vtuq vgá mì rì shvngbe svng dèshé rashà waì nø, kv́mnøt ni vjú røt tvleshì laq lú ni, shvngbe svng pà mvrá